Aci, mua. An cege nona nge pi niyo kata ter. Nanu certe ko lumbe. Na nangara tengayo. Ha? Ngingi ki bonga ya. An ligi leral nangela. Eda gara kan dengan. Iya ngar changa nang. Dubo na yi. Dubo ding ding na gartau. Yan ni yang ra. Na nang lartau. Nang ra pre. Na lorla lartau chum. Nang ra. Are ite ngan ti ko buang chen ma. Nega banya ma. Ngan ta dama delung dau toy. Nega banya ngan ta anam ta ngan mo pe. Hal itlem le lonya ngina ilar pagong tu mundur tu. Lonya ngina ler de ngina ngera. Nega ter mo ngan tingena. Ngan ta dama delung ti ngan ti me kite. Ngan nge lile banya ta. Ai, ana ite ngan ti ko buang per. Nega banya ngan ta ma. Ngan re re lor tu manya. Rumanga bung tenda bung tendom. مسمار قلبي أنا. شنو يا حبيبتي يا أخي؟ معقولة زمن دي كلها يا أخي؟ أنا ما قدرت عديل كده بالصراحة يا أخي، لامن نمت عديل كده. يا أخي معقولة من ساعة 12 قلت لي جاي، هسه ساعة بقى 4 وخاش 4:30 عديل كده. خلاص ما أفتح لك الباب. أهلا وسهلا. هاي يا أخي، شنو بس ما ده زول الموراوي ده يا أخي. جا ما عارف قاعد يقول شنو، شنو ما عارف، أخرني ليك. ما قدرت يا أخي لسه تحكي لي ظروف حياته بالموراوي، يا أخي سيبك منه يا أخي، خلينا نجيب المستقبل. السنة ده في قور. Ngwande, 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 ina ra tau. Ngwande. Ayo ngen ngan tede madalin tau tonya, napa la tama. Anan raj la ngen ngan ngeru ngeru, anan raj la ngen ngutin. Ai, ngen ngan tama. Ngen ngan timi ngo piama. An mata ngo piama. Ai, ngen ngan tama. Igi de ni yumi tin te banye ke tengano. Ni tia, e gap to ni ga, e ga kerde. Ni den ni tu turchan kwa. E wa, e wa, e ga ni, e ga ni, ni de nyale ni kale ato. Ni ga pi. Chawama, chawama, gorong tipu tara tila enyetara ini ke bara anyi badana ilatuku ndiyo na okona kanyuka batala anyi badana. إيه يا حبيبتي؟ خير. شكلك كده تعبان، خلينا نخش اليوم. معلش، قال لي لا حبيبتي انت جاية تعبانة كده، ده كان ده ما أنا بعرفها خالص. في شنو يا حبيبتي يا أخي؟ وحيرني ذاته معاك. هاي أنا مشيت الدكتور، قال لي أنا حامل عندي أربع شهور. أربع شهور؟ آه. حامل عندك أربع شهور؟ عندي أربع. أربع شهور بتاع شنو يا بنت؟ يعني انت يومي تتأخري لي وتجيني ساعة كم؟ تم تاكل مشاعر بتاعك الموراوي وجاينا لي تقولي لي عندك أربع شهور؟ يا بنت، انت راسك دي ما كويسة ولا شنو؟ يعني انت حامل، مو حامل يا جماعة. قوم، قوم امشي من بيتي. ومن الليلة تاني ما بتجي في بيتي هنا تاني. شنو ده يا أخي؟ قومي، قومي، قومي. يا كرهتوني، كرهتوني. يا أخي، يا أخي، بس السؤال زي الحال. انت شنو، امشي من هنا، تجيني تاني.